أخذونا، شو أقول لك، كبار صغار، يعني، كله بكي وتعذيب وقتل والعفو حفاي وبلا أكل، المريض مريض، عينك لا تشوف. يعني، هسه من أحكي أتذكر الخوف بعده قدام عيني. أنا رأسًا فقدت، فقدت، ورحت دكتور جابولي، ما أدري شنو خلولي، ما أدري. بس أبويا بعد خطية المسكين، بقينا كم يوم، ما أدري هناك شو يقولوا له، البكا. بس كنت هالكبر. وراها، ورا ما جابونا التعذيب أسبوعين، وجابونا بمكان هناك أنقس. جابونا، ما أدري قالوا، ما أتذكره. بس نيمونا وين؟ بالقاع، أرض فد شي، خلينا طابوق جوا راسنا. انتظر، انتظر. إحنا عبالنا راح يرجعونا لبغداد، يعني لبيتنا. وراها قالوا: "لا." هم جوي شرطة وجيش، جابوا السيارة مال جيش، أتذكر، سيارة كبيرة، العلو مالتها ما نقدر نصعد بيه.